Hama, au si joge ringu nggomi re? Dae, mada ma olahraga ke, loa ra sehat sarumbu. Cou ma kau joge? Wara e, Dae, nggahi guru mada ka, olahraga si ndai re, na do'o la supu ro hengge. Poda na? Iyo. Lanjut. Dae. O Dae. Mbei ja piti mada ni. De. O, olahraga wa'u Hama e, loa ra sehat ndai ke, sabune. Mada sehat ke. De nggomi akande de ma kau nahu olahraga. Lain mada. Ando ku mada ma kau ita, guru aka ma kau. De nggomi ma nggahi re. Mada romo, pala ando wara mada ma rece ita ka olahraga, ita joge ndaim wa'u. Oh, ndadi nahu ma ncara. Ma mbei si mada piti re wati ncaram ita ni, mada ma ncara, pala wati si mbeim re, terpaksa kancara ba mada ita ni, ando loa kabune ba mada. Ngahar pitim re. Hama. Au ku wa'am siwe de uma re? Ru'u ita, Dae. Ru'u nahu? De iyo, Dae. Siwe ma cafa ta be ra weham re? Dae. Siwe ma taho ra ncihi wa'a ba mada ru'u ita ke, lain ma kaleng-kaleng na. Wiri-wiri sarumbu re. Tio pu gaga bodi na re, ira Dae. Hama, kau mai doho ara kadera ando re, ndai wara di nuntu ke. Lao doho wa'u, mancawa, nahu wara di nuntu ku labo Dae ku. Aina lao rero. 70 years old man. Hama, lain tipe nahu ma ndake. Tu'u di kadera re. Nahu ti ca'u ku. Lao, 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 lao.